Good evening, fakaalofa lahi atu. Hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Hanei e faahi gahua, fakamalolō e faahi gahua leoleo he magaaho nei, ke fakagahua e tau matafakatufono ke mailoga he tau tagata e tau tonuhia ke he tau puhala tū mo e fakaaogaaga he tau peleoafi. Kitia ke he tau magaaho kūkū kua mole e loga he tau tagata kua tutū ki mua he tau fakafiliaga ha ko e lahi e holo mafiti, po ke tau lekua ke he tau peleoafi mo e ke he puhala tū. To lahi e mahani fakahanoa e falu tau tagata he fai fakaholo fakamafiti. Ti tuga nai ia, loga e tau tama lekua ai ne kua moua mai ha ko e matagahua ia, ha ko e fakaholo fakamafiti. Ti ko e mena ia ne manako e faahi gahua a mautolu, ke onoono fakalahi a mautolu, ko e heigoa ha mautolu a tau puhala ke maeke ke lagomatai atu, po ke puipui ki a lautolu ne fakaaoga ai ke he tau peleoafi ke he tau fuga puhala tū ha Niue. Fita ni he fa fakailoa atu e mautolu e faahi gahua nei, ki a lautolu ne fa o atu ai ke fakafiafia. Ka o atu a lautolu ke fakafiafia mo e inu e tama vai mamali, mailoga, ha i ai e tau matafakatufono. Kaeke ke moua a koe ke fakaholo e haau a peleoafi mo e kona kava, to fai amaamanakiaga e faahi gahua nei ke taute atu ki a lautolu ia. Ti ko e mena ia, ai ko e mena foou e mena nei, e matagahua nei, kaeke kua fakaholo e haau a peleoafi, mo e inu ai a koe e vai mamali, mailoga, kumi taha tagata ke fakaholo e haau a peleoafi. Kua tupetupe ha kua nākai muitua e tau tagata ke he tau matafakatufono, ha kua molea e tau mafiti kua holo ke he puhala tū. Ko e tau fakatokaaga ki loto he tau maaga kua lata ke holo, ke hoko ke he 40 e kilomita he mafiti. I fafo he tau maaga ko e 60. Lalafi ke he tau lekua nei e tau hatakiaga ke he tau tagata fakaholo, ke he ha lautolu a tau tagata kua nonofo ki loto he tau peleoafi, mua atu ke he puipuiaga ke he tau fānau. Kua tokologa e tau tagata ha tautolu ne fai ta atu e ha lautolu tau fānau, mo e lahi mahani fakahanoa e ha kua kitekite atu, ha kua toka ne lautolu ha lautolu tau fānau ke tutū ke he ha lautolu tau nofoa, toka lautolu ke kiakia atu ki fafo he tau pu hio. Kaeke ke tupu taha lekua, to lahi atu foki e lekua ka tupu, kaeke kua tuga pē ka fakamau a lautolu ke toka ha lautolu tau fānau ke nonofo pihia ha lautolu tau peleoafi. Liu au ke hataki atu foki, fakamolemole e tau mamatua, po ko lautolu ne kua fakaholo e tau peleoafi, ko e gahua haau a ia ke mailoga e koe, ke puipui ai e koe e haau a tama, po ke haau a higoa ni kua heke ai ke he peleoafi. Ke puipui ai haana moui. Ti ko e mena ia ne manatu ke he faahi gahua nei, ke ole atu ki a mutolu e tau tagata ne kua kitia mo e iloa e koe, a koe ne fa taute e matagahua nei, ke mailoga, ha ha i a koe e tonuhia ke puipui ai e haau a tau tagata ka heke ai e haau a peleoafi. Ko e magaaho nei, fakatumau e faahi gahua leoleo ke he ha lautolu a tau gahua ke lali ke tukutuku hifo e tau lekua nei, ke fai puipuiaga ke he tau tagata, ke mailoga foki e tau kakano kua lata ke muitua ke he tau matafakatufono. Pehē e takitaki leoleo kua hoko tuai e magaaho ke fakamalolō e tau hatakiaga mo e peehiaga he faahi gahua leoleo, ha ko e manako ke leveki mo e puipui atu ke he tau tagata he motu. Ko e pogipogi ne nai ne hafagi e fakafiliaga ha Niue mo e taha e minuti kua tuku ke logotuki e tau tagata ke fakalilifu ke he taha iki fakafili ha Niue ne okioki he faahi tapu kua mole. Ko e lilifu iki fakafili ko Norman Smith ne okioki a ia ke he maaga ko Okalana. Ko ia nai ne hau fakahiku a ia he kamataaga he tau nei ke lata ia mo e tau fakafiliaga he motu. Fakakite foki he iki fakafili Niue ko e lilifu ko Des Hipa e tau manatu fakaaue mo e mailoga e tau gahua mitaki mo e tau lagomatai he lilifu ko Norman Smith ke he tau fakafiliaga ki Niue. Matutaki atu ke he tau fakafiliaga kua fakatokatoka ke he pogipogi ne nai ko e 21 e tau hokotaki kua talaga he faahi leoleo ki a lautolu kua tutū ki mua he fakafiliaga. Laulahi e tau hokotaki nai ke he tau peleoafi, tau laisini fakaholo, tau fakaholo fakahanoa, mo e falu kua nākai mumuitua ke he tau matafakatufono fakaholo. Ko e tau fakafiliaga ha Niue fa taute lagataha he tau mahina takitaha. Kua fakamooli tuai he Fakatufono Niue e tau fakatutalaaga mo e kautaha vakalele i New Zealand. Pehē e Lilifu Palemia ko Toke Talagi kua fai fakatutalaaga tuai ke he tau vakalele ha ne fa o mai ki Niue. Kua talia tuai ke fakatolomaki atu e fakamooliaga he maveheaga mo Air New Zealand ke he tau ka hau. Ka e maeke a mautolu ke fakatutala ai mo Air New Zealand he matahiku he mahina September ke fakamaopoopo e ha tautolu a tau fakatokatokaaga ke lata mo e tau tau i mua. Pehē foki a ia ko e tau manako he Fakatufono ke gahua fakalaulau foki mo e kautaha vakalele ke fai hikiaga ke he tau magaaho i mua. Ko e manako ia a mautolu ke ta, ke loga atu foki e fale ke fakaaoga ai. Tuga ni he iloa e tautolu, ko e manako ua ni ke he mena ia. Ko e tau nofoa he vakalele mo e tau mohega ke momohe e tau tagata. Ka hoko mai, ti ko e mena ia ne manako ia a mautolu ke talaga fakaloga ke maeke a tautolu ke tolu e vakalele taha faahi tapu. Ko e magaaho nei tumau agaia e vakalele ke hoko mai he tau aho Falaile he tau faahi tapu takitaha, mo e tau aho Ua he ua e tau faahi tapu oti. Kua fiafia e Faahi Takatakai Motu ha kua kitia kua malikiti hake e tau numela lupe mo e peka ke he motu, he mole atu e tau kumikumiaga kua taute ke he tau kua mole. Ko e kumikumiaga fakapā ne taute he tau 1998 mo e kua lata ke liu ke kumikumi lagataha he 10 e tau. Ka e liliu taute e tau kumikumiaga he mole e afā ko Heta. Kitia ke he magaaho ia kua tō hifo e tau numela mo e lali e faahi gahua ke kumi puhala ke liuaki mai e tau numela mo e fai hatakiaga ke he tau magahala fanafana ke he tau manu lupe mo e peka. Talahau he ulu fakatonu he Faahi Takatakai Motu ko Sauni Togatule, kua liu a lautolu taute foki e taha kumikumiaga ke he tau kua mole mo e fai hikiaga ke he tau matanumela kua moua. He tau kua mole ha ha i ai e hikihikiaga he falu a numela ke he falu a manu lele. Ka e mua atu e onoonoaga ha mautolu ke he tau manu lele ne fa mahani e tau tagata ke takafaga, ko e lupe mo e peka. Ka e kitia ke he numela he lupe, he fakatatai mai ke he 1998. Mitaki e tau numela he magaaho nā, ka e tō lahi mo e tokologa foki e tau tagata ne takafaga he magahala nā. Ti lahi foki e puke manu ne takafaga e lautolu mo e tamate po ke keli e lautolu he magahala nā. Ka e tuga ni ne hoko mai e Heta, ti mailoga e tautolu e tau numela he magaaho ia mo ne taute he faahi gahua e tau kumikumiaga. Tō hifo taha e matanumela he tau manu lele oti, ka e mua atu ke he peka mo e lupe. Mailoga foki he magaaho ia e tau tauteaga ke taofi foki e fanafana ke tolu e tau tau. Ko e kitiaaga he tau tuaga mo e tō lahi e tō lalo. Mo e ha ha i ai foki e falu a tauteaga he Fakatufono ke tuku hifo e tau numela matapulu ne fakafua ke he tau tagata fanafana. Ti moua mai e tau numela he tau kua mole, he kumikumiaga he faahi gahua mo lautolu e tau pulotu. Kua liu tuai e tau matanumela he tau manu malikiti hake ki luga, ka e nākai la hokotia ke he tau numela he tau 1998. Kua lata ke mailoga he tau tagata e mahuiga he tau manu nei ke he tau puhala ne kua uta fano e tau tega akau, kua maeke foki ke lagomatai e tau fiti. Fakatai ke he tau peka, ko e tau 1998, 447 e peka ne kua totou e lautolu. Hoko ke he tau 2004, ko e 60 ni. Ti liu totou foki he tau kua mole kua malikiti hake ke he 414. Ko e falu onoonoaga ke fakatumau e tau fakaohooho mo e fakaako ke he tau tagata, pihia foki mo e liu ke onoono ke he tau numela kanavaakau fana ke he motu mo e tau matapulu ne kua fakafua ke he tau tagata. He onoono fakalahi a mautolu ke he tau manu ia ne takafaga he tau tagata, ko e tau lupe mo e tau peka, ha ha i ai e falu a hatakiaga mai i loto he kumikumiaga nei ke muitua ki ai e faahi gahua, ke he ha lautolu a fakaholoaga ke lata mo e taha matagahua lahi ne onoono ki ai, mo e Fakatufono foki ni. Tau hatakiaga tuga ne fakakite mai ke tuku hifo e tau numela fana ne kua ha ha i ai ki loto he ha tautolu a motu, ha ko e magaaho nei, ko e kavi ke 370 e numela fana he ha tautolu a motu, ko e kakano nei ko e taha e fana he fā e tagata. Ti tō tokologa lahi foki he kitia e mautolu, magaaho nei foki kitia e mautolu lahi agaia foki e numela matapulu ne fakafua foki ke lata mo e tau tagata. Ti ko e falu hataki ia ke onoono, ko e heigoa e falu a puhala ke tukutuku hifo e tau numela nei, tuga e tau numela he tau fana ke he tau tagata. Ka e pihia foki e tau matapulu. Ka e pihia foki ke he fakaakoaga ke lali ke puipui foki ha tautolu a tau manu. Ua nei ko e peka mo e manu lupe. Ko e heigoa foki e falu a onoonoaga foki he faahi gahua. Ke ai taha e hafagiaga he tau, ka e ua, uta ni ke he tau fua, ne kua fa mahani foki e tau manu nei ke muitua ki ai ke he ha lautolu a tau mafua ka ha, ne fa talahau e tautolu. Mailoga e mahuiga he tau manu nei, ko e taha nā nai, nākai a nai ma e tau tagata ka e lata ke onoono ke he tau puhala leveki atu ke he tau numela, ke maeke ke fakatumau, ke takafaga ke he tau tau ne loga i mua. Amanaki a Niue ke tumau e lagomatai mo e omoi ke he fakaholoaga ko e RAMSI po ke Regional Assistance Mission to the Solomon Islands. Ko e fakamatalaaga ia he Lilifu Palemia ko Toke Talagi ke tumau a Niue ke fakafano atu e tau lagomatai puhala he ofisa leoleo he motu. Ko e ha tautolu a tuaga he Fakatufono Niue, ko e mena tokologa ha tautolu a tau tagata ne fa o atu ai ke lagomatai e fekau nei ti lahi fiafia. Mo e fiafia foki e Fakatufono Solomona, hoko mai ke he tautolu ke kau fakalataha pihia, ke o atu e tau tagata he tau motu kehekehe ke lagomatai e lautolu he tau magaaho ne hagahaga kelea a lautolu. Ko e tau felakutaki he motu ko Solomona kamata he 10 e tau tau kua mole, pehē e fakamatalaaga he Lilifu Palemia kua fakatutala foki e tau takitaki atu Pasifika ke fakatumau e tau lagomatai. Ko e ha mautolu a fonoaga, ko e onoono a mautolu ke he hikiaga, ne kua lata ke taute. Ha ko e 10 e tau, kua amaamanaki ke uta kehe mai e tau tagata kautau, ka e fakaaoga e tau leoleo ke lagomatai ai. Onoonoaga ki mua, ko e taha vala ia ne onoono fakalaulahi e mautolu. Ko e taute fēfē, ti haia agaia ni e tau fakatutalaaga, ko e magaaho fē ka tuku age ai ke he Fakatufono, po ke tau tagata, po ke tau leoleo a Solomona, ke lagomatai ni e lautolu a lautolu ni ti fakaoti e lagomataiaga he RAMSI he tau tau i mua. Ko e tau matutakiaga ke he tau fakatutalaaga mo e tau gahua he RAMSI, ha kua fenoga atu e tau takitaki, ke fakamanatu e 10 e tau he fakaholoaga RAMSI ki Solomona he faahi tapu kua mole. O atu e Lilifu Palemia mo e takitaki leoleo ko Tony Kose ke he fakaholoaga nei. Taha agaia foki e leoleo ha Niue ne gahua atu ki Solomona he magaaho nei. Fakahiku e tau vala tala tutupu, mafola e tau feua hī mo e futi ika fetoko he maaga ko Tamakautoga ke he aho Faiumu kua mole. Pete ni kua loka fakatote e tahi mo e fiofio fano e tau matagi, fakahoko agaia ni e fakaholoaga he maaga tuga mo e kua fakatoka ki ai. Nākai tokologa lahi a lautolu ne kua hohoko ke lata mo e hī ika mai he uluulu ne kua hafagi ni ma e maaga. Ka ko e laulahi ia lautolu ne o atu ko e tau mamatua fifine. Monuina a lautolu ke he tau vaka kua fakatoka mai Avatele mo e o atu ke takafaga. Ko e feua mai he tau vaka, fakakatoatoa he matakau vaka Tamakautoga, puhala atu ia Tina Momuiaki Makani. Nākai fai vahakula ne kua futi ke he aho ka e kitia ke he veveheaga he tau ika paala. Ko e paala mua atu e mamafa moua he matua ko Umuti Makani, 14.3 e kilo, ua aki a Sima Tanevesi, 12.9 e kilo, mo e tokoua ne moua e tū tolu ko Andre Siohane, mo Toma Faifuhi Niu, 12.7 e kilo. Ke lata mo e tau oa ika hiki, kautū a Ikuaki Sietu, 7 e kilo, tū ua a James Mataele Salekiki, 6.2 e kilo, mo e tū tolu a Sifi Mokalei, 5.8 e kilo. Ko e ika hiki ne mua atu e mamafa ko e palu sikava, 8.7 e kilo, ha Darren Magatogia. Ko ia ne kua fakahigoa po ke moua e fakamailoga ko e sampiani ke lata mo e vaka Tamakautoga ko Umuti Makani. Fakaoti e tau feua ke he tufatufaaga he tau palepale mo e kai tunu paku ke he afiafi. Ko e magaaho nei, amaamanaki e maaga ke fakamatapatu e aho fakatātā ke he aho Faiumu ne hagaao atu ki ai. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, tuku atu foki e tau fakaalofa ke he tau magafaoa ha Mahakitau, pihia foki mo Togakilo ke he tau loto momoko. Hanā e tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi, nonofo ā mo e mafola.